Hello guys, lékonu video sopé ngo gumríksudung. So, silo ngolu bari sopé gídung, di:ba bari sopé. Di:ba bari sém bari pétkolo gídung. Bari kídí dai mabo, jetu di:bangé supak pulis alen dubong. Édémpila pétkapkolo gídung. Ukum so dungku, édémpila nan malang ba ajjo:ko agér sém ohai dungku, bínyi anyo:dém opulama. Odokké di:bangém solennamsé aipé tandaké ka:to. Baiti bulang sola sinei solen namé bidung. Aipé mane gékép géképsul dudang majot majot do. Holeu jene tene solen tung baru. Odokké nan mé tégdum mola:ta, bam mé téng mola:tung, odokké ngonyi gannyi dé jongkum biyadung, lappo biyadung. Oru hura agér kídídém ohai dakku bona, karon bulukkésin boyo gíyonna gídung. Jetu méngkampé mola:kuma:bo, démpila. Ngo jeura ngomé démpé pétkinmang baru, totapio agér dém ngo ohai dubona. Sidé ka:to, tégdubam tubong. Odokké aru akírém tégladung ba:bu, nan bí adangko tégbi tubong. Odokké ba:bu tégladung, édémpila ngo pornam dém ajjo:ko porbidung. Idak porraiji. Milbongé omangko porpé:mang totapio idubona. Sémpéna iparak bona lékoném nangko na paintungko milbo paintungko paina aru. Rama nolukang okkom pa:séko sék agérém gerdan komendo lubilang déi. Ukum so duyékumílo sé buluna agéré bona. Odokké sé ka:to, ngokké pornam dé lang, ba:bké pornam dé dik difference dakji. Nangoma ko milbongé orungko. Ngolukké damníng nanné bulukké alak kokki tudan nai tukoda. Buluk pornam kídídém ka:la ka:boda kintu buluk omangko ngolu porama. Odokké ngo ajak porto. Édé ba:bké pornam dé, édé ka:to, ngo pornam dé. Ngo tin dalko ne sari dalongko porato, odokké ba:mé supak pormodung, nan ngonyi kunti kídídém jamna dubona, odokké baiti bí, bulu, ísíngé kédung, ngolukké risu dé, édém bí jopagla:da. Kunti kídídém jamgel odokké pétbompénammé bong. Sé ka:to, kunti kídím jamap tubong, odokké supak péyé bong. Sare are pétpénammé bulu pékato, sokké. Odokké supak ngo kunti kídísém gomnug biyé, jega jega do, kera do. Kera so gomnug bipémílo bagam bagampé lomna péla:yé, édémpila. Ké supak ba:bu démbomna gídung. Bím démbom modubong, odokké nan ngolu tolokké je okkoidém kami dém pétbomna gídubona. Nan bí pétyonna gídung, ngolu dém nugyonna gídung. Tuli nyiko ngolu pélen tubong. Jega do baiti bí. Besera. Alak dé ki, alak dém péakto, nan machine péto ba machine péto ngogong basildung. Aipé pédak di:bang kídísé, aipé basisupada. Odokké ngom sokké nan bí kibom kangkam nangom kibomna dung. Édé pisin pétkindak baru. Aso aso pétparak bona, alam dém pétkalak pékamna ispilla:mang bulukkémpé. Kami kami pétmílo pétgabdak bona. Ké sé ka:to, sémpéna péyonna gídubona. Odokké o video sém ka:p ka:da nolu, aipé ka:dang bil comment bilang, like bilang, share bilang. Sé bona, arai araipé line ko péttubong, odokké baki pétpénam du:da. Édém bulum sin péyé, odokké supak ngolu gípoiku. Aipé boholak jega sé. Odokké silokké video sé, ségo bong. Bye bye. Supak ngolu gídakku bong.